一目嘞。 一目嘞？ 这个真不好，是你秋灯杯里，得得三个的个。 一我三个啊。 你不是喜欢听海螺，听海下音，你不好听这个，这个要给海，好那比你我海，我怎么不懂嘞？ 阿妹，我听出来了，这海螺的声音做啥哦？看你听我的海，比你上通诶。 当然上通，有这不好那有个的声音，只要一再告，比你我的通比好。 默娘，在哪咯？ 这海螺里有声音，会过哟。阿伦，你听啥个？ 我听啊，都是声音啊。 都声音，都声音。好像我身外紧飞。 海珍出动了啊！不好，阿伦，海珍出动了，你等你个人来啊！海珍就救，我就爱紧去同乡亲们。海珍了！ 我还给我去出海，我把个船得离开。 看看啊，你不能去，海上太危险了，我哩，你等一早一晚就回来。 你，海丽！ 阿伦，对你眼中大很深的喉咙，被风暴打坏，阿妹，都回不来了。这默娘还第多，对14个月之身，出生以后，不哭不笑。你好才为伊取名林默，大家都号伊默娘。 对，在手下，水会厉害，所有出名因果各不其数，只有诚心为念，实际在海，来乡亲排忧难。 集体地灵，该归可。 果然素贞雄飞，好名字。 果然。 果然。 你今世上，仇恨只能消，不许我心恩，滚落众民了。 只出一帅，多两千里，是为代太平我。 而到下难，可不足为进。 这话不是我讲。 人天有才，总有因，可以观天象，辨风浪，只得汉奸中行，不是计。默娘丢出黑军，担不得的恩不安，晓了。 晓了？大娘！他所在的心上，落得有分别标他的安置。 从来心下修论必定，家主的修行年纪，与了祖国，放你了，再来相共。父亲。 洪毅，伊在那上京回来了。 回来了，父亲，你看，这是隔壁海老的大鱼。 哎呀，这里默娘带爱食鱼。 这里小妹爱食鱼。小莲，小莲。 看咯。 小莲，赶紧提厨房啊去。 嘿，小莲，屋里默娘是不是又出去了？默娘只去啊，倒是不出去，只要归路旁边，小莲停下，水下，那大只要伊。 不是小莲，我看伊是得忙了。 父亲。 洪毅，你来嘞。 地里另有个我，对去个没了。 到底那还安的安错，都眼天家人还有。 家中一只相对，父亲与我有灵。 看不是你那个小妹，为俺那做错蛮贵，不了，得了贵咯，还把你当救人救命，等错下去，我给他请那白来菜。 父亲。默娘在后，伊怎晓得心灯火，就是太异想天开，能一再是给，岂不成了神仙？ 小妹见了，就有一柄，是一向那本基因。这三年有一个青年修炼，假以时日，定有事情。 哪得神仙，那个疯疯癫癫的阿妹。洪毅呀，你的身为圣君，只所渴望，还得做怎样，还得多管多管伊。 还你晓哩。 我已和奴，闽南上澳，替伊出去护驾，待还所失的，来看伊羞还毋羞煞。 表亲说得是。 小玲，叫默娘出来。好哩。好哩个喏，默娘姐不吐白眼，我的什么事哩出去了？ 妹妹，默娘出去了。嘿，这个死丫头，真会气我来死，小玲，紧紧将伊唤回来。是。阿龙，你要相信我个给预测。 肯定相信，十分相信。 阿龙兄，你真好。阿龙兄，你最近无理无相信默娘姐咯。 相信，难道有错吗？ 是不错，那么赶紧出发。行。哎，大家呀，给我收起，都好势了。喂， 不知休息，不知好好，不知饱饱，哦，饱饱。 哎呀，不知怎么会，不知怎么会啊。 我个都没，我身上有啊。 最近天气冷不丁，不但寒冰冷进，落出海都满出呀！ 那么你靠海下门，都来了牛龙的阿伯哟。 哎，都莫管，都莫管，看到你了，这家大神龙，看到你做大了你也去呀。 这两个人，天眼洞，靠海岸。这看对你欢迎哦。 Hello，嘿，Hello，Hello。 那么幸好啊，我上皇后，给俺骑马骡啊，十匹真金戈，驾龙腾啊，叫三宝要命。 自从何时来，这番人啊，没理，学得没得白了啦！ 我看在这海面，再大的浪，跟那妹去弄啊，不去呗。 是他不去呗。 都要靠海这姐妹哎。 不懂，不懂。 是的。我就喊了我的。几位乡亲。默娘，怎么你还敢做什么？这就喊了哟，你怎么会出来吗？ 老大，默娘我观看天象，预测海上将有风暴，因何喊你不理的啊？赶紧赶忙回来。 什么？这海上将有风暴？ 敢有敢无？海面鬼鬼的嗲嗲，底落有笑，做大的去听你了哈。 对你讲，这天里连飞丝都无，底落的大水给风暴？ 对了呀，大家都知晓，就准时出面，能分更新，可这关停了。 老大，几位乡亲。安天龙， 地路头为重，啊，根是断，只要生病人是寒。开弓不怕千里寒，归寒，归寒只待水满川。 龙城怎肯轻啊！嘿嘿呀，老大，这默娘姐为你，你该相信。 是，伊本来为你，她是不是故作贵人的事？阿龙这话在理，本来这就难能可贵。大家呀，我感觉话就还不错，俺太太听伊，调头返航，回家家己安稳嘛，好 吗？ 调头，调 头，好啊！好啊！ 好，返航。 好啊！阿哥，对我的新娘人的话，会相信一遍。我看这来的不听新娘人的话。 讲我回来再路漫。 嘿，路漫的路漫。行。日头落海的高山路，对土高的天乌乌。西出满，后出满，花衣笑到的破腹肚。 地大井啊里看大破，寒露急出的面南山河啊，面南山河。 吹散我不做什么？ 半点土鸡哟。 还得是我啊，错。 来啦。行， 行就行。快唤默娘出来，替为父教训一番啊！ 爹爹。 还不快去！ 是。 爹爹，娘亲，我叫唤小妹去出来。哦。见过爹爹、娘亲。 默娘，小高楼一事，照我讲，可是爹的一个心病。 爹爹，娘亲。这就是好办法了吗？娘亲。爹爹、娘亲，小草虽是鲁莽，也可是小妹，进去了哈。真比厉害。哎呀，老爷呀，老爷啊，这不知风风雨雨里，默娘做老的人的，还过这条老命啊，你别过了。 默娘，这表亲手打你，并非不道理，这种好做不到，但一定要顾个忠心，不要将的表亲自为对狠心。 爹爹，女儿心里明白。 明白就好。我们家庭干的表，你这个一刀。 娘亲， 娘亲不去，女儿后里再也我了。我话要我小草。 喂， 我看这破路，干脆来小他来。哎好，娘亲。 默娘小姐都大路。嘿，默娘小姐都大路了哈。嘿，默娘小姐都大路了哈。 就是娘亲。 三爷马公叔，把手一拿起来，奉命来行花，通报婚期。 马先生，这就是林大人、王夫人。哦，见过林大人、王夫人。 马先生，这位就是默娘。 哎呀，这就是默娘恩人，恩人在上，受马公叔一拜。马 先生。 默娘是你马可松的身份，一批坑害民，批的是救。 这样去。了都好方向， 方向哦，这是，这是几时好光阴，如何尽欢？ 再喝水，苦命 多年尽欢天， 一点门，天涯海角。 黄鹤音。 寒。 黄鹤音寒音无语，清音休息呀，音寒 回。 小草原是多迷茫，寒望云尽不退缩。 马先生，那个小草虽是正经的哈，却出于忠爱，何来表哩哩？ 夫人说的不错，这个女儿断不留下你。 像我乃是这个鬼马哩是，与都人不亲不戚，得受伤者，于心何安？ 马神啊！为牡丹我多辛苦啊，决心心灵坚固啊， 初心才无千万里。 离人高啊，离人高啊，人人疼啊。马府回过来，等转厨房去了，各地各地，也更加出气。我这宝刀，遇到地上的标语已经完。 这个教我本是地上与贵府做亲不利，马上呢，岂不写了两个的好宝书了？ 在马府是你，默娘就你啊，才将是河伯里行。 你不敢当。 乡亲们，给我丢出去！丢出去！你这里，王夫人。 乡亲们，都在这里。 默娘为了引航烧厝，乡亲们蛮好干哦。这不，哎呀，我最难过啊，害你要将你家公路烧卖。 有愧的，咋我劳累众乡亲。 咋会劳累咧？你看默娘地震不平，上不会多过这种灾难。哎呀，赶紧为夫人找了这个，这样就有了好地理呀。 是呀，找了这个好地理呀。 走，走，走，救上去，救上去，救上去呀！ 我不会留下 几座林。 万岁恩公万岁，与众臣启禀呈旨。 好。府里，默娘，上屋里来。 啊，上屋里来，紧紧请坐讲话。等到本娘坐，本娘坐，来，来，来。三五啊，我替你讨默娘为陪你所办的酒。 我替默娘啊，找到一座好家所来，你讲咯，伊也做过一别人，这次啊，还得对我礼了。哦，你是讲你讲我礼了？ 人呢？现在何处？可是我行到厝口，就听见默娘放火烧鼓楼的事情，一时拼命就冤家，留下几句话。 什么话？ 人家的厝都枯了，这真不祥之女咯，黑白相也罢，粗清不敌，把天地说。夫人啊，我看默娘一定会哭起落了，我也不煞听你这命啊，你喏。 三五，三五，哎，三五，三五。伊，打算地高里，我哩陪伴默娘的，俺人能改，俺人能改的条目， 改的条目。阿龙兄，因为相亲不成，爹娘便写是个不祥之女。不，到阿龙这里，你是这世上最好的之女。比聪明点亮你的风，有恩有表真难明。阿龙兄，我不得讲的那个好，姐啊，阿香哥啊，我姐哥啊，请别来坐。谁请别来坐，我阿龙就愿意去的。 阿龙弟。 默娘，你在做什么嘞？我做这听。听什么？听你的心。阿龙兄。哦，小莲。阿龙兄，你来看望默娘？是呀。默娘，老爷讲好几个人，去要东海出海去了。 阿龙兄，你紧紧看看，外面天气就热哦。好。 给我阳光灿烂，白云飘飘。你再看看，白云你怎么现做？九条，九条，草配了。 去做你草配哦，坏了！默娘，在哪咯？去参加好这个草配哦，坏了不？ 天地要风雨，这可是。阿龙兄，你紧紧个对妹妹个莫回咯。 好，我马上去。 阿龙啊，我跟你进去。默娘！ 坏了！哎呀，不救了！默娘，你胡说什么？快来讲这个！哎呀，被阿龙讲掉 了！哦！当头好一计，心安一生哎。不过要紧一道，且去当默娘见面。的个道。 起起骨多，为何连阿爷命都救不回？ 神杀愈多，我为天地主宰，谁能予长安？毕竟法力有限。 既然知错，上天与我不假手，不必恨你。 上天可以所欲，可是大爷魂去。 大爷， 你可愿意？ 愿意。只要不使我亲人敢真心实意，我愿意，哪怕是以我性命相抵，为你，为了你，为了你，在所不 辞。 默娘啊，的确啊。到了，这天 意。到了，这天 意。神啊，背不起来了吧？ 不是，是个背将啊，口角。 并不口角。 不是，你这天意我下错。 何不下错？ 既不口角，也不下错，而我会背不了吧。 是的，太大了。 我太大。 只有太大。 的娘太大。 的娘太大。 火有余，人有义，心与心。 火有 余，兵有多亏你，那些在渔民乡亲，在等你为伊观天象啊，测风云，还有那些过往海客，也在苦盼海上救星。 默娘啊，此情家女儿，恩情都满全，心事不及娘，心情做主哎。默娘， 默娘。阿龙啊！ 默娘，今朝不能合身，你且慢慢向前过道啊！阿龙兄，从今以后，你不必再指出关心我了。 这是什么话？我阿龙不关心你，关心谁嘞？我主意已定。什么主意已定？我要梳发立志。 梳发立志？你什么话？你什么话嘞？终身不嫁。终身不嫁？对。什么？ 不，不说，不哭，不表不答应。我阿龙，他那个就 不答应。哎妈，这样啊，啊，啊，啊。 阿龙兄，你不必再讲了。 哦，我今日啊，就要将我赶尽。 我最 不 在乎与在贵， 却有 眼看饮酒， 我对父母再见再见，这一定定爱的寒流，一定要滚瓜阿龙兄，你应该去找一个好姑娘。我谁都不要，我只要你。 阿龙兄， 你莫当我的女儿， 心爱的我。的理解。 理解。理解。阿兰兄，你不必再哭。 默娘啊！ 我阿兰的心，天哪，可悲！默娘啊，这今这就要喝完了，为父不知是该欢喜，还是该伤心。 爹爹，这话都煞讲？ 默娘啊！ 爹爹，爹爹，是女儿不好，你错。 这气力，女儿出嫁，是当父亲最欢喜，也最伤心的日子。欢喜的是，女儿终身有托，伤心的是， 再不行还清啊！ 爹爹，女儿的说话不嫁嘞。 不，这个心许大海，本是嫁身大海。 嫁身大海。 对。今日就是你出嫁的日，为父既欢喜，也伤心啊！ 多谢爹爹心切。小人请带路们出来说话。且慢，使不得，使不得。娘亲。你聪明伶俐，真个真看，再也不能讲你是妖怪，娘是我才放下。 娘不寂寞，你像那罗汉实有远高立格，只盼望你能娶一个好夫家，生儿育女，相夫教子， 安安稳稳过上好日子。娘的这个要求，过分了啊？ 娘亲，这个要求并不高，可是女儿，害啊，兄弟，去听你过地。是。阿娘，你讲我有危险吗？请放心，至今我有天帝上帝，并不难啊。 阿娘，你看这个天地，你会怀疑吗？记住，伊一定会回来。经宋、元、明、清四个朝代，受朝廷褒封36次，封号从夫人、妃、天妃，直至天后， 民间尊称天上圣母。妈祖成为海上丝绸之路的庇护神。妈祖文化沿着海丝之路传播到五洲四海。 妈祖分灵庙宇近万座，遍及30多个国家和地区。